Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Земский учитель» программая математикаен дышетӥсез возьмало Шаркан ёросысь Мишкино школаын. Кун кивалтӥсьёсты ужан дырзэ шыръяса радъяны дышето. Со понна «Фабрика офисных процессов» программа улонэ пыӵа. Ижкарысь мунё театр выль сямен ужаны кутскиз. Репертуараз ляб адӟисьёслы но адӟисьтэмъёслы спектакльёс пыризы. Ваньмыз кутске айшетысен. Сыӵе адӟытон ужа калык творчествоя элькун юртын, укмыстон пала айшетъёс люкамын отын. «Земский учитель» программая туэ 13 школаосын вакансиос ворсамын луыны кулэ. Та нуналлы куриськонъёс вуэмын сизьым педагогъёслэсь. Математикая дышетӥсез возьмало Шаркан ёросысь Мишкино школаын. Татын солы ог 10 ар мында кулэясько ни. Икс минус два делим на четыре. Всё это в квадрате. Зинаида Петрова Мишкино школаысь математикаен дышетӥсь. Со ик дышетсконнин но кивалтэ. Школа директоръёслы арняяз 12 час урокъёс нуыны лэземын ке, Зинаида Петровалэн 27 но ӝыны луэ. Мон улӥсько но татын, школаын. Потому что ведь нам ещё директорын кадь ужъёсыз вань на, ведь тоже ведь бумага гожъяно, учёт лэсьтоно. Соин мон, можно сказать, улӥсько школаын. Математикаен дышетӥсьлы Мишкино школаын кема аръёс ӵоже кулэясько ни. Туэ кӧня ке часъёсты аслаз басьтӥз физикаен но информатикаен дышетӥсьсы. Ужпумез сэртыны тыршыса, школа вазиськылӥз уже интыян центре но, но толкез ӧз лу, лыктӥсьёс ӧвӧл. Кемалась, кызьы мон директор пукси 10 ар, озьы ик нуиськом. Озьы ик дышетӥсьёс ӧвӧл, быдэс Шаркан район дышетӥсьёс уг окмо. Милям гинэ школаын ведь со ӧвӧл проблема. Со, мне кажется, со проблема быдэс вообще Удмуртиын. Шаркан ёросын гинэ та вакытлы 10 школаосын 12 вакансиос усьтэмын, но дышетӥсез тужгес но кема Мишкиноын витё ни бере, дышетонъя ёрос управление ӵапак та школаез «Земский учитель» программая ӵектӥз. Соин оскон вань 13 педагогъёс пӧлысь одӥгез ке но Мишкиное вуоз. В этом году у нас 13 мест есть, заявочная кампания продолжается. Пока немного представителей из других регионов. Я предлагаю, конечно, воспользоваться такой возможностью, получить миллион и на 5 лет остаться, как минимум на 5 лет остаться в районе. Миллион манет басьтэм сяна, Мишкино школае лыктоно математика дышетӥсьлы улон юрт но ӵектыны быгатозы. Со нимаське служебный найм. Со, да, квартира луоз тӥни со, многоквартирной коркан. Вот, отын со улоз. Али тани куазь кӧня ке мугез луиз ке, ми кутскомы тӥни сое, ну, отын трос ужъёсыз ӧвӧл, ну, пичак хоть маке со но дасялом на. «Земский учитель» программае куриськонъёсты 15-тӥ оштолэзёзь кутозы. Но куриськонъёссэс келям педагогъёс школаосын, улон интыосын али ик тодматскыны быгато ни. «Земский учитель» программалы йылпумъянъёс гужем шорын лэсьтэмын луозы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмуртиын анай кылэз дышетонъя устоосыз школаосты быръизы. Вожвылъяськонэ 53 школаос пыриськизы. Озьы бигер кылэз дышетонъя устоез луиз Ижкарысь Габдулла Тукай нимо гимназия. Пор кылэз азинтонъя Каракулино ёросысь Быргында школа. Нош удмурт кылэз дышетонъя устоосыз шуыса пусъемын Дэри ёросысь Лудорвай но Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаос. Пусъё, туннэ Лудорвай школаын ваньмаз сямен урокъёсы удмурт кыл лулчеберет пыртэмын. Тросэз пиналъёс ӟучомемын, но ваньзы соос анай кылзэс дышето, удмуртлыкен герӟаськем проектъёсы пырисько. Дышетӥсьёслэн ужан амалъёссы пӧртэмесь. Соосты мукет школаослы но асэстыны луонлык сётон понна школаын кылдытэмын этнокультурной центр. Нош Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаын удмурт медиацентр усьтӥськиз. Усьтӥмы медиацентр «Шудоми» шуыса, нимам ми сое. И со «Шудоми» улсын но ми туж трос удмурт конкурсъёс но ортчытъяськомы. Не только ёросамы гинэ, но и быдэс элькунын онлайн конкурсъёс. Медиацентрмы милям вообще ужа «Фотодело» направление ӧръя. Собере видео бордын, газет поттӥськомы, робототехника бордын ужаськом. Кун кивалтӥсьёсты ужан дырзэ шыръяса радъяны дышето. Кивалтон удысын ужасьёслы нырысь ик офисысьтызы ӝӧк вылазы кагазъёсты, арбериосты лад-лад тырыны дышетсконо, кулэ уж кагазъёсты калык дыръя шугъяськытэк шедьтыны мед луоз шуыса. Таӵе тренингъёс «Фабрика офисных процессов» программая мыно. Со «Производительность труда» йӧскалык ӵектос улсын быдэстӥське. Порядка полутысячи человек прошли обучение на этой фабрике. Но фабрика, это, ещё раз скажу, это вводная часть. То есть, чтобы вас заразить пониманием того, где и как можно проводить улучшения. Однозначно фабрику проходят все предприятия-участники национального проекта, на сегодня их 56. Гуртын арез улсын элькун кивалтэт гуртъёсын улон-вылонэз капчиятонлы саклык висъя. Озьы Завьял ёросын 11 сюрес люкетъёсты выльдозы, со 14 иськем луэ. Ужъёс «Кышкытэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» ӵектосъя быдэстӥськозы. Тужгес но валтӥсез — Хохряк пыр потӥсь сюрес. Со Ижкарысь Воткинское шоссе ульчаысен Ижкар котыртӥсь трассаозь кыстӥське. Оглом одӥг но ӝыны иськем. Та сюреслы ӝожтӥськонъёс вазен вуо ни. Арысь аре гопиосты ёрос ас кужыменыз пытсалляны выриз. Со вылтӥ нунал ӵоже уно автомашинаос ортчо. Гурт котырын туж трос сад-бакчаос интыяськемын. Чакламъёсъя, вуж асфальтэз быдэсак басьтозы но кык люкет выльзэ вӧлдозы, юнматозы сюрес дурез но. Трос нылпиё анай-атайёслы выль капчиятон юнматӥз Россий президент Владимир Путин. Соя быдэ вуымтэ нылпиосты будэтӥсь анай-атайёс отпусксэс ас мылкыд каремзыя бырйыны быгато. Кыӵе вакытэ соослы шутэтскыны тупа, соку ик пото. Соин валче покчиезлэн нылпизлэн арлыдыз, кудӥзъя висъяське льгота, кык арлы йылэтэмын: 12-ысен 14 аресозь. Туннэ ар тырмиз быдэс дуннеын пандемия ялэм дырысен. Элькунамы нырысетӥ черламъёс 22-тӥ южтолэзе пусъемын. Со кунгож сьӧрысь вуэм кык туристъёс. Соку соосты паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонние интыязы. Со вакытлы клиника коронавирусэн висисьёсты возьыны дась вал ни. Нош оштолэзе ньыль эмъяськонниос ковид висисьёсты эмъяло ни вал. Выль черламъёс трос луыны кутскизы сӥзьыл. Со дырлы 14 ковид центръёс усьтэмын, кык но ӝыны сюрс пала эмчиос, санитаръёс уже кыскемын. Огъя элькунамы ковидэн черлан ог 30 сюрс учыръёс пусъемын, 366 адями улонысь кошкиз, туннэ куинь сюрс пала адямиос эмъясько. Удмуртиын егитъёслэн «Донорская весна» куатетӥ акцизы ортчоз. Ужрад вир сётонэн герӟаськемын. Со тросгес егитъёсты кыскон вылысь сӥзьыл но «Донорская осень» ним улсын радъяське. Акцие пыриськон понна куронъёс вань. Вир сётыны мылкыд карись 18 арессэ тырмытэмын, таза, секталаезъя 55 кило но солэсь тросгес луыны кулэ. Со сяна, паспортъёсъя улон интызы Удмуртиын луыны кулэ. Вир басьтон станциын доноръёслы кулэяськон ялан вань, шуо ӧнерчиос. Ортчем сӥзьыл та выллем ужрадын 50 литр вир люкамын вал. Таиз радэ акция 30-тӥ южтолэзе ортчоз. Пандемиен сэрен куронъёс кӧня ке воштӥськемын. Озьы вирзэ сётыны уг быгато кунгож сьӧры потамъёс, ковидлы пумит прививка пуктэмъёс. Ижкарысь мунё театр выль сямен ужаны кутскиз. Репертуараз ляб адӟисьёслы но адӟисьтэмъёслы спектакльёс пыризы. Тифлокомментариен нырысетӥ возьматонлэн репетицияз вуылӥзы милям ӵош ужась эшъёсмы. Сама и поправляй, сама ведёрко утопила, сама и доставай. Мунё театрын премьера азьын берпуметӥ репетиция мынэ. «Мороз Иванович» спектакль выль сямен возьматӥськоз тифлокомментариен. Актёръёслэн сцена вылын шудэмзы со улсын нокызьы уз воштӥськы. Соос озьы ик верасько, озьы ик ветло, шуэ театрлэн валтӥсь режиссёрез Галина Лихацкая. Адӟисьтэм но ляб адӟиськись нылпиослы со туж майбыр, малы ке шуоно, мукет сямен учко дыр соос, учкыны быгатозы спектаклез, малы ке шуоно, кудӥз вера тани, пуке кабинкаын ведь, вера, кыӵе буёлэз, кыӵе выросъёсыз актёръёслэн. Соин нылпиослы, конечно, туж ӟеч. Нош куарая режиссёрлэн висъетаз тифлокомментатор Елена Керн. Элькунамы со одӥгназ таӵе ӧнерчи, со понна юри Москваын дышетскиз. Перед нами заснеженная деревня. Несколько домиков на высоком холме утопает в снегу. Кыӵе куазь, кыӵе буёло дэремен мунё, кытчы со мынэ — ваньзэ вера тифлокомментатор. Елена Керн текстсэ ачиз гожтэ, со понна спектакльлэн видеогожтэмез вань, соя нырысь дорын ужасько, шуэ. Собере зол кусыпъёссы режиссёрен, ваньзэ ӵошен радъяло. Для тифлокомментатора очень важно именно оставаться немножко в тени и поместить свой тифлокомментарий между репликами актёров, дать зрителю послушать какие-то музыкальные фрагменты и оставить немного воздуха, немного паузы для того, чтобы, ну, просто зритель пришёл в себя от такого обилия информации. Та уж борды мунё театрын 2019-тӥ арын басьтӥськизы. Грантъёс чотын спектакльёсты тифлокомментированиен радъянлы тӥрлыкъёс, мобильный передатчик, микрофон, приёмникъёс, наушникъёс октӥзы. Котькуд спектаклез огдыре 20 ляб адӟисьёс учкыны быгатозы. Вераны кулэ, миым сыӵе нылпиослы валамон каремын «Волшебник Изумрудного города», «Снежная королева», «Рикки-Тикки-Тави», огъя тямыс спектакльёс, но пандемиен валче соос возьматъямын ӧй вал. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Эгра каргуртын сӧсыр нылпиос понна «Дети и мы» ӵектос улонэ пыӵа. Пиналъёс ньыль ёросъя дышетско. Театр, крезьгур инструментъёсын шудо, суредасько но горд сюен выро. Туэ ужзы паськыта. Али ми потӥськом выль витокъя, малы ке шуоно, ми борды кариське робототехника, то есть мынэ запрос именно робототехникаен выроз милям нылпиосмы, и адаптивный спорт. Али тоже адямиез шедьтӥм, кудӥз милемын ужа луоз. Пиналъёсын ӵош анай-атайёслы но нимаз дышетсконъёс радъяськозы, соос суредаськозы, вуриськозы. Ватсалом на, Эграын «Дети и мы» ӵектос кылем сӥзьыл ужаны кутскиз, отчы 20-лэсь трос семьяос пырисько. Нош Алнаш ёросысь егитъёсын ужанъя «Ошмес» центрын «Медиасфера» ӵектоссы ужа. Отчы бадӟым классъёсын 40 пала дышетскисьёс пырисько. Соос мерлыко вотэсын ужаны дышетско, туспуктыны, шонер гожъяськыны. Ӧнерчиос, тодмо журналистъёс, блогеръёс но копирайтеръёс. Со туж кулэ, мон малпасько, али дыре ваньмыз интернетын, ваньмыз вотэс бамъёсын, вань огазеяськонъёс асьсэлэсь ужзэс возьмато именно уже, адямиос тодо соос сярысь интернетысь. Соин ик ми дышетӥськомы умой статьяос гожъяны, умой фотографиос лэсьтыны, но сое, ну, контент дасяны и сое поттыны вотэс бамъёсы ини, страницаосазы. Ваньмыз кутске айшетысен. Сыӵе адӟытон ужа калык творчествоя элькун юртын. Удмурт нылкышнолэн 17-тӥ даурысен асьме дырозь кутскиськись 90 пала айшетъёс люкамын отчы. Соос быдэс шаерысьтымы кибашлыослэн юртъёсысьтызы ваемын. Кибашлы юртысь ӧнерчиос тросэз айшетъёсты вашкала туспуктэмъёс но экспедициосысь материалъёс вылэ пыкиськыса выльдӥзы. Котькудӥзъя тодыны луэ вакытэз, нылкышнолэсь арлыдзэ, куд палась луэмзэ. Пӧлысьтызы висъясько калмез айшетъёс, соос сюанлы шуыса, сӥньысэн биньяса лэсьтэмын. Сюанэн ик герӟаськемын адӟытонысь тужгес но вашкалаез, 17-тӥ даурысь улӟытэм зар айшет. Татын возьматэмын дунне писпу, мировое древо. Тани учкелэ, солэн кык палыз но тани тазьы, тани пужъятэмын. И кык палыз но солэн одӥг кадь. И кык таӵе люкет, со одӥг тани таӵе сурет сётэ. Та палыз пиосмуртлэн ӝыныез, та палыз кышномуртлэн ӝыныез, со как два рода. Кык выжыез, одӥг выжые, одӥг выль семьяе соос, одӥг писпуэ ӵош тазьы керттӥсько вал, татын ас вал солэн герӟетэз. Та ужез ачиз Наталья Прокопьева быдэстӥз, нош вашкалаосыз таӵе айшетъёс быдэс дуннеын кык гинэ на. Одӥгез Санкт-Петербургысь этнографияя музейлэн фондаз утиське, мукетыз Будапештын. Арня ӵоже кыстӥське вӧйдыр. Со 14-тӥ южтолэзе Кезын йылпумъяськоз бадӟым элькун шулдыръяськонэн. Кезэ вань ёросъёсысь делегациос вуозы. Дасямын бадӟым программа, шуиз йӧскалык политикая элькун министр Лариса Буранова журналистъёсын пумиськоназ. Сяме пыӵам шудонъёс, вожвылъяськонъёсын ӵош вылез но малпамын. Кылсярысь, кивалтӥсьёс куспын серемес эстафета но кезыос сямен хоккей. Кезын туж кемалась хоккейын ӵужонэн шудо. И вот сыӵе конкурс тоже луоз, сыӵе пичи гинэ чемпионат луоз, отын возьматэмын луоз быдэс элькунлы, быдэс республикалы сыӵе выль, мон озьы шуысал, шудон но, вид спорта но. Сутозы сульдэрез но, со сям-йылол котькуд вӧйдырез келян шулдыръяськонын валтӥсез луэ. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.